Ira, bune lalo mori ke doho e, mbia wali ra ai. Lampa la do, lampa la da, lampa la di, lampa la ele, tiwara hasil. Ira, ne'e wali ja ku ntau wei ke. Sedangkan fikir mbuipu ore ma bercabang-cabang. Eh, kade'e pesan moral dari Kaka Jakam ku, hoe. Aipu pana ntau wei. Mbui sipu ne'emu gaul, mbui sipu ne'emu rewo. Ede pesan moral nahu re ni. Ede ni loh. Ede pesan moral Dae Jakam re, atau Kaka Jakam re. Puasin dulu masa mudamu. Pai da nikamu pede re sesali, mbuipu ne'emu rewo, mbuipu ne'emu jalo re, ta di ta ele, ta di ta ele re, ta do ta da re. E kombi e, tot nuntu ringu kese ra na. Taho mpa lao tio wa'u kombi di mai re. Kombi wara mpa la Skoci re, la manusia ma ntau dosa di mai re. Ira, au si di rawi ke mori e. Dula karawi ke doho ndake mpa ndai ke ira e. Au poda di rawi. Ndake-ndake ncau mpa mori ndai ke, karawi. Ngaha paki ta'i poda ndai ke. Ya, Skoci. Au si sarusa kai nggomi? Eh, de bade ha nggomi re, mbuipu to'imu. Nahu ne'e sodi nggomi. Au si ne'emu sodi re, lenga? Inae, roe. Bune-bune loa kade'e wea au sodi re. Sarusa iu na we. Mbani nggomi? Ti bune na. Sante mpa masalah ndake ke. Ndadi ka mbani poda nggomi? Situ. Wah, kaka. Ndake kai nggomi. De au si ncina. Au si kabata ndede kai ni? De ndai dua ke sama mpa. Bune-bune de sia de ma bura ku. Sama lao ndai, sama lao susu ku. Serius poda nggomi, Skoci. Wa'u kone ndede kai nggomi. De mbau poda si nggomi e. Kabata re ka me'e nahu nggomi e. De ndai dua 11 12 mpa. De rinta maho ma mabu awa dana mpa re ni. Na mbau poda si nggomi e. Nai, derinta. Nai, derinta mau pearin. De ndai to'i sampe na'e ndai lenga, Skoci e. De malum losa eli ndai berencana sih. Sebenarnya ti loa mpa kabata angi re. Ndai dua mpa si nggahi re sama mpa me'e 11 12. De wati loa mpa kabata ndede angi ni. Pira desa roa semohondo kone salepe poda si da wa'u weli. Te rewo di ele ke doho e, au poda re. Ne'e ta diki kai ai kalo ke lai ja na, labo mbuipu sampela weki ake. Memang rewo di ele ndake kendar hasil ke kone salepe ti wa'u weli, ira. De tupa kan dondong karawi. Ti wa'u umpa nahu ake ni. Memang dou doho ara mai rasa ti du wara ma bina-bina. Ede ku di ngaha mai ndadi rewo, di weha kampoi kai ba nahu ntau-ntau dou doho e, di mai ngoho kariu ba nahu ntau-ntau aka doho pede re. Inae, loa ja eda angi dua na ake doho re. De wa'ura me'e na nggahi, ai, terpotongan me'e ando doho dua na ake re, de. Loa ja eda angi re. Oi, Skoci. Oh, manusia ma ntau dosa. De doho eda seakan-akan aja. De harimu ka Fen. Ai, de ou Aba Jaka kai. Dou ma ti kone eda tada sigi ya. Alai, wa'u wali raka. Au mbi ou kai nga. De, Skoci e. Aka daha. Ngabune Aba Jaka, mai wa'u nggomi re. Ti eda angi lao tada sigi nggomi e. Ira, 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 doho e, ti du bade na lia, Aba Jaka doho e. De ncihi ncao jala pahumu. Mai, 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 mai wa'u, mai wa'u. La doho nahu ra mai nggomi doho. Kalo la do si nahu, wa'ura bae rade di ru'u. Lao asiu, de kalo asiu si wa'ura bade di donga ulu lalo wa'u ma re ni ukuran cambe ma ede. Sake ma ndari. Alai Skoci e, wah ba dou ma nggahi rawi pahu aka ni. Ini telah raka ndai ni. Te moha aba ma keras. Mai ra telah raka ni. Batu to itu pengen oke. Nemu nyawa, le preman pasar. Doho wa'u, doho wa'u, Wajo. Doho, doho, doho. Ake we preman ake. Doho. Kae. Mbuipu kewe ba nahu re. Watipu kehe poda nahu re. Nahu ngau. Ini horo kena boy. De au poda si ke, Dae Jaka, au ke mada doho ke? Au si kakai ke? Kade'e. Ya. Wara rongkomu? Oh, wati wara na, Dae Jaka e. Eh, sama dara rongko ndai. Iya. Ake ku ndai e. Ura ndai ke, wara ra eda nahu. Tolu tunde, upa tunde wa'ura ni'u di nggaro Dae Koki ka. Hah? Ila ni. Ande kai ndede ni. Midi wa'u nggomi re, nahu ma nuntu labo Skoci. Doho, doho, Wajo. Eh, di sini wua, wara ta puka uta lalo na. De caru ni ngapi. Eh, Aba Jaka ti ra taho kan? Caru, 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 iyo ni. Di disa ku mpanga lenga e. De ku iyo, wa'ura taho lao mada sa'e. Ayo, lenga. Wajo, be kehe poda ro no. Iyo. Ka lenga, ka lenga, iyo ni. Preman pasar e. Eh, ne'e paru nahu ni, hohor ke woimu. Iyo, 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 sa'e. Iyo, iyo, iyo. De Wajo, tu'u lao nggomi kamana e? Ndake ku saran mada, Aba Jaka e. Taho mpa ta ra puka uta lalo ndai. Ndake, wara si Dae Koki ka, tinggal ndai re karingu lalo. De ne'e mpa ma ndai ni, wah, jelas iha ni, mada ta ese. De bune perlahan. De made nggomi, Skoci. De ede ni, mada saran ni. Ti ca'u di made ita e. De pahu me'e, mada di made. Ma, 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 telah. Iyo, caru. Ma nahu pura'i karingu. Nafrai karingu. Iyo, alai. Alai, alai. Alai, alai. Silaun rami. Alai. Sanggup doho kamana? Sake ncai re. Eh, iyo, dae, alai. Wa'ura, wa'ura ni alai, wa'ura ni alai. Saya orang mau ke ompor, ya, Mas? Lepana ta'i bohe, alai. Ya, alai. Alai, pili poda loko e. Iku tada ana wesel lagi. Alai. Wow. De be ku ndai na ama la Isa, la Hisam ke dambe. Kone batako rompo i moda re. Be sakai ake, de wa'u bune dou ma demo ku ndiha na muda. Ake wa'u bune sepi kaya rade kuburan ka, sepi re dou baru do. Kombi dahu na ra ba ama la Hisa, iyo malum. Dou ma ntau batako doho wa'ura ndadi bos sia e. Au si nami ake tandi kuta mosu ku wa'u, e kombi sare mpa jalo na. Labo nahu ma ne'e penti mai ngoa la. Ne'e mai lapor cou di dahu ba la Jaka lao tingki ra rasa ake si. Ake taho da ca'u nahu ama la Hisa. Wunga mpa penti ndake ku. Kanggempe na weki na. Sombo ja wara wei. E kombi. Nahu ntau wei pidu waru wa'u. Ama la Hisa. Oh, ama la Hisa. Mana teh? Ma bau ncau koke? De nahu wunga toto'i ta e. Ede na nuntu wali ku ta'i wali, Ruma Hatala, penti ba ake ta'i. Na nuntu wali ku ta'i wali labo ama la Hisa. De babau ncau. De babau ncau koki. Mone lalo dari ta'i na ora weki. Ta nuntu, de nuntu ta'i dere. Penti ke. Ina ruma, ake mai bonto na weseki. Ta'i coba ta'i, da mamu dulu mbo ta'i. Ma penti re. Betul dere lalo re. Nah, karongga jawab di nahu. Babau ncau konda di kontak nahu e. De penti ake ta'imu re, amal hisa e, ya Allah Tuhan e, ndake ku mai kai nahu e. Karongga, karongga lalo. Ku ne'e kana copo dah di dahu kai La Jaka lo tingke rasa. Kone henca di dahu kai ba ndoho. Anu doho re, wa'a lalo di RT, ti ho RT re, wa'a di kepala desa re. Ndake, cou si. Ndake ku ke. Paro sodoho di dahu poda kai sodoho dua re. Cou? Lain pori kepala desa apa RT doho de. Wara guru re, taki pe do guru re. Guru bahasa Inggris, bahasa Indo, cou si guru re? Ala Tuhan, guru, guru ra, guru ibu re. Oh, aka ku dahu kaina. Iyo, ala e di pana liro. Ala e, di sanggo. Hah? Soka wali kani e. Beli ya? Beli. Ai beli re. Wati simpa tando ele na, do wali ni. Mas. De? Au beli Jaka ka? Kalau tiap batu di coba wali ku kanakan bikin La Jaka. Kalau tapi ringa. Ringa. Ya. Kalau kanakan bikin La Jaka. Iyo, sa'e gua ni. Sa'e mbe wali, cou, cou, itu. Di de koki ni. Sa'e gua di, sa'e de koki. Ala e. Ala, waura, wara pala tua kawali doho e, na pala tua e. So, isi betai koki. Ndai tetere. Ngoa bahwa apa cakang ke mene. Iyo, iyo, iyo. Lawa atei nggomi doho lao ngaji. Iyo ni, iyo. Anu ke iyo mpa. Iyo. No, ringa. Iyo, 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 iyo. Skoci. Iyo, iyo ra. Iyo, iyo. Sake ra tabai dalam hanu. Iyo ra. Moren ho nggomi dae si nggahi ndede nggomi doho, ringa. Iyo ra. Iyo, iyo. Ringa ngena re. Iyo. Sake no. Ta dou ma jaga ka. Ke e mpa dou ma ringu, ma pa mu. Nem lam nem au ne kumen pangan tau no rawe. Bocil jangaran tu. Dah. Tuh pese. Mai idong taho ke. Hah? Do tara e, ene do do. Ake kadei ra nggomi Skoci, pau batu imre. Sorry. Ndake. Ara ke. Takiro. Ini cuma apa nama? Mene-mene au, nem panga ombo na hati sini anu ngomong e. Ala da, aina ija kan iha ncau lala da e. Mada ku mai ta uma ipa bisa doho e. Di mai au, kur leka mu lemari nahu. Di mai panga, di mai ketei kai ngaji ni ta e. Au pe ula. Ingat. Nah, ketei au, Bu? Ngaji ni. De wati hope di ma loa ngaji ni, de di ma au. Ngaji wa'u ni tando ele. De wajar sampe kone 10 mba'u ketei doho tolu ake wati hope di ma loa. La manusia ma da ntau dosa rewo labo Jaka doho e. Ma ngompa de minta aina deni labo Jaka me'e doho ta ake. Maka rewo La Skoci ede, La Skoci ede waras. Me'e, me'e, me'e. Mai, Bu. Kone me'e sarumbu nggomi. Kone mu me'e sarumbu nggomi ari, raso ademu. Aina rewo labo ake ke, uma ma bidi nggomi. Iya, iya, iya. Sama mampir. Tuh kok iyo kan. Sama mampir ke surga, ke surga tuh siap ya. Itu pala nahu e.